द वायर गोंडी बुलेटिन ते वसुन बेरम मी सब्बे तोरकिन जोहार। नन संतोषी। नेट समाचार। साल 2021 ते रिकॉर्ड संख्या ते लोकुरिन हालना अचोन गाटो दोरको आते इत्ता संयुक्त राष्ट्र। संयुक्त राष्ट्र वेहता नीरे रोजे हालना अचोन गाटो दोरकोरा संख्या बसकेन लेवा अचोन बेरस्ता इत्तेके गरीबी बेरस्ता इत्ता पो। संयुक्त राष्ट्र मुताबिक यूक्रेन ओसो रूस ता नडुम ताकना युद्ध ता कारण ते दुनिया मेंडु खाद्य उत्पादन प्रभावित आसोर मंता। तेना कारण ते परिस्थिति नेक्क खराब आसोर मंता। संयुक्त राष्ट्र ता मुताबिक नीरे दुनिया ता 53 देशकना 19.3 करोड़ लोकुर खाद्य असुरक्षा ता सामना कीतोर। इद्रम संघर्ष, असामान्य मौसम, कोरोना महामारी ता कारण ते आता इंजी वेहता। संयुक्त राष्ट्र वेहता नीरे हालना अचोन गाटो दोरकोरा संख्या 4 करोड़ बेरस्ता इत्तेके इच्चोर मोलु गरीबी ते हत्तोर इत्ता पो। इद वेल्ला ये आल्सना लेहकटा विषय आंदु। संयुक्त राष्ट्र वेहता नेंडु ग्रामीण समुदाय ता मदद कियाला वेल्ला कोजिन तेहवेके भूखमरी, पिसवालता संकट लेहकटा समस्या नेक्क बेरसनु। इद्रम ता परिस्थिति तल बचे मायल न इत्तेके जल्दी ये वेल्लंगे कोजिन तेहची इदिन हल कियाना जरूरत मंता इंजी वेहता। संयुक्त राष्ट्र खाद्य एजेंसी ता मुताबिक रूस यूक्रेन युद्ध ता कारण ते महंगाई बेरसोर मंता, ईंधन ना कीमतकु बेरसोर मंता। ताना कारण ते ओसो 4.7 करोड़ तुक वेल्ला लोकुरिन खाद्य संकट ता सामना किया लागियार। ओसुंदी समाचार बात इत्तेके केंद्र सरकार साल 2021-22 तुक गेहूं ता उत्पादन ता अनुमान तुन घटे कीसी 10.5 करोड़ टन कीता। सरकार जून ते मारन फसल वर्ष तुक गेहूं ता उत्पादन अनुमान तुन 5.7% घटे कीसीता। तेना मुन्ने गेहूं ता उत्पादन 11 करोड़ 13 लाख टन मंदना अनुमान लगे कीसी मत्ता। अनुमान ते गिरावट जल्दी यद्दी शुरू आतांकु पंटा प्रभावित आता इंजी कीता। खाद्य सचिव सुधांशु पांडे वेहतोर कृषि मंत्रालय फसल वर्ष 2021-22 तुक गेहूं ता उत्पादन ता अनुमान तुन बदले कीसी 10.5 करोड़ टन कीसीता, मुन्ने 11.13 करोड़ टन मत्ता। साल 2020-21 ते भारत ते गेहूं ता उत्पादन 10 करोड़ 95 लाख टन आस मत्ता। पांडे वेहतोर गेहूं निर्यात तुन नियंत्रित कियाला बदे मामला बने मायो। वेल्लतां कारणकने सरकार गेहूं असाना घटे मासी 1.95 करोड़ टन मंदना उम्मीद कीसोर मंतोम। इद नीरेटा तुलना ते वेल्लई कम आंदु इत्तोर। ओर वेहतोर इव कारणना लोप्पा न्यूनतम समर्थन मूल्य ता तुलना ते उचुक राज्यने कीमत वेल्ला मंदना आंदु। इद आयवलेवा उचुक राज्यने पंटा कम वायनता कारण ते कीमतकु बेरसना संभावना मंता। पांडे इद वेने वेहतोर कि मुफ्त राशन योजना लोप्पा सरकार राज्यकुन गेहूं ता जागा ते 55 लाख टन वेल्ला नूका हीता। केंद्र सरकार कोरोना महामारी ता असके राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम ता लोप्पा 80 करोड़ तुक वेल्ला लोकुरिन फ्री ते राशन हियाना शुरू कीता। इद योजना ता लोप्पा केंद्र सरकार वरोर वरोर मानेकिन महीना ते 5 किलो नूका या गेहूं हींता। ओसुंदी समाचार बात इत्तेके एल्गार परिषद मामला ते डिफाल्ट जमानत ता मांग कियाना बीती वरवर राव ओसो इरुवुर आरोपीलोरा याचिका खारिज आता। वरवर राव, अरुण फरेरा, वर्नन गोंजाल्विस याचिका दायर कीसी बॉम्बे हाई कोर्ट ता आदेश पोरो ओसो विचार कियाना इंजी अनुरोध कीस मत्तोर। हाई कोर्ट वेहता तना फैसला ते बदी गलती मत्ता अप्पु दिस्सोर हिल्ले अदिनके तेना पोरो ओसो विचार कियाना जरूरी हिल्ले इत्ता। वरवर राव इंजे मेडिकल जमानत ते बाहर मंतोर, इरुवुर आरोपीलोर जेल ते मंतोर। मुव्वुरासी जस्टिस शिंदे ना पीठ नीरे दिसंबर ते हीता उंदी आदेश तुन चुनौती हीस मत्तोर। अद आदेश ते सह आरोपी वकील सुधा भारद्वाज किन डिफाल्ट जमानत हीसी मत्तोर मत्ती वेरा याचिका तुन खारिज कीसी इलेर। याचिका ते वेहची मत्तोर कि हाई कोर्ट सुधा भारद्वाज किन जमानत हीसोरेने 6 नवंबर 2019 ता दोड़ता अदालत ता आदेश तुन रद्द कीसी मत्ता। इत्तेके वेरिन वेने जमानत हियाना पाहिजे। राष्ट्रीय जांच एजेंसी NIA वेरा याचिका तुन विरोध कीसी मत्ता। एल्गार परिषद मामला 31 दिसंबर 2017 ते पुणे ते आयोजित उंदी सम्मेलन ते भड़काऊ भाषण तुक संबंधित आंदु। पुणे पुलिस दावा कीसी मत्ता कि इव भाषण ना कारण तेने इम्मदिया भीमा कोरेगांव ते हिंसा आयले। पुणे पुलिस इदु वेने दावा कीले कि सम्मेलनतुन माओवादीरा समर्थन दोरक्सी मत्ता। इद मामलाते 16 कार्यकर्तालोर, शिक्षाविदलोरिन आरोपी बने कीतोर। इद मामलाते इंजे सिर्फ उंदी आरोपी सुधा भारद्वाजकिन जमानत दोरकता। पिस्ता 13 मुल जेल ते मंतोर। फादर स्टेन स्वामी ना नीरे 5 जुलाई ते हामुर आता। असके ओरु विचाराधीन कैदीना रूप ते जेल ते मत्तोर। ओसुंदी समाचार बाता इत्तेके भीमा कोरेगांव हिंसा मामलातल दक्षिणपंथी नेता संभाजी भिड़ेना पोरोलतुन पुलिस हटे कीसित्ता। महाराष्ट्र मानव अधिकार आयोग तगा दायर कीता उंदी रिपोर्ट ते पुलिस वेहता कि विवादास्पद दक्षिणपंथी नेता संभाजी भिड़ेना पोरोल 2018 ते भीमा कोरेगांव हिंसा मामलातल हटे कीसितोम। बारंग इत्तेके हिंसा ते ओना भूमिका मत्तापु बदे सबूत दोरको। भीमा कोरेगांव ता युद्ध स्मारक ता हेरे 1 जनवरी 2018 ते हिंसा भड़के मायले। इद घटना ते बरोर मानेना हामुर आयले। इद स्मारक 1818 ते पेशवा सेना पोरो ईस्ट इंडिया कंपनी ता जीततुनु सुर्ता ते माने मानतोर। इदिन दलित वेल्लई महत्व हीनतोर। बारंग इत्तेके असके ब्रिटिश सेना ते दलित महार समुदायतोर शामिल मत्तोर। असके जातितुन पोइसी वेल्लई भेदभाव आंदु। अदिनके दलितलोर ब्रिटिशतोरा संगे कलीसी मत्तोर। अद लड़ाईतुन दलितलोरा जीत ता रूपते वेने हूडिनतोर। पुणे पुलिस असके भिड़े ओसो कट्टर हिंदुत्व नेता मिलिंद एकबोटे ना खिलाफ ते अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अत्याचार रोकथाम कानून ता संगे अलग-अलग धाराना लोपा केस दर्ज कीसी मत्ता। सितंबर 2021 ते पुलिस चार्जशीट वेने दाखिल कीसी मत्ता। ताना लोपा भिड़े, एकबोटे ना संगे 41 मुल्किन नामजद कीले। भिड़े ओसो एकबोटे ना खिलाफ ते दलित कार्यकर्ता अनिता सावले हिंसा भड़के कियाना आरोप लगे कीसोरेने शिकायत दर्ज किया वेहले। पुलिस वेहता, माटू सब्बे जानकारी आयोगतुन सौंपे कीसीतोम। भिड़े ना पोरोल चार्जशीट ते शामिल कीतद हिल्ले, बारंग इत्तेके ओना खिलाफ ते बदे सबूत हिल्ले। ओसुंदी समाचार बाता इत्तेके गुजरात ते उंदी अदालत विधायक जिग्नेश मेवानीकिन साल 2017 ते अनुमति लेवा आजादी मार्च तेंडना मामला ते 3 महीना जेल ता सजा सुने कीता। जिग्नेश मेवानी साल 2017 ते मेहसाना ते उंदी रैली तेंडसी मत्तोर। अदालत जिग्नेश मेवानी ना संगे NCP नेता रेशमा पटेल, सुबोध परमारकिन वेने जेल ता सजा सुने कीता। इद मामला ते 12 मुल्किन सजा हीता। पाटीदार समुदायतुक आरक्षण ता समर्थन कीसोर मत्ता रेशमा पटेल असके बदे राजनीतिक दल ता सदस्य हिलवा मत्ता। FIR ते पोरोल मत्ता 12 आरोपीलोरा लोपा वरोना हामुर आता। कांग्रेस समर्थक निर्दलीय विधायक मेवानीकिन इस्सले असम पुलिस उंदी ट्वीटतुन पोइसी गिरफ्तार कीसी मत्ता। जिग्नेश मेवानी तना ट्वीट ते दावा कीसी मत्तोर कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोडसेकिन भगवान माने मानतोर। असम ते इद मामला ते जमानत दोरकता पया उंदी महिला पुलिस संगे छेड़छाड़ कियाना आरोप ते तुरंत पुलिस गिरफ्तार कीसी मत्ता। पया बारपेटा ता उंदी अदालत मेवानीकिन जमानत हीसोरेने कथित हमला तुकु झूठा केस दर्ज कीतोर इंजी पुलिस पोरो होंग आयले। रिहा आता पया जिग्नेश मेवानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना पोरो निशाना साधी कीसोरेने वेहची मत्तोर कि ओना खिलाफ ते दर्ज कीता मामला गुजरात विधानसभा तुकु मुन्ने ओनु बदनाम कियाना साजिश आंदु। इद साल ता आखिरी ते गुजरात ते विधानसभा चुनावकु आयना मंता। नेटा समाचार इच्चोने। Get a sneak peek of exclusive content before everyone else, for channel members only. Memberships start at rupees 89. Hit the join button below.